ꞌPo căn té đảy song sam pi ꞌphạ ꞌmá ꞌnọ, ꞌlẹo ꞌmá ꞌnị ꞌnớ ꞌcọ ꞌmí ꞌsịn, ꞌí hoảng ꞌnhô ꞌnớ ꞌcọ ꞌmí tô ꞌlụk ꞌchái ꞌkhặn ꞌchạk ꞌnặn ꞌcọ cốc pú sú ꞌlôi ꞌcọ chắng đảy ꞌmá kin đaư. Ới, ꞌnớ ꞌcọ chắng ꞌpo nả ꞌpứng ta căn ꞌcọ đảy ꞌmá ꞌpo em thích ꞌnớ, ꞌnọng ꞌchí ꞌchía tốc căn kỉ khót ꞌmá ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng khăn đé ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi. Khá ꞌnọ khỏi đó đé quảng video ꞌhới ꞌnặn ꞌva ải Phương ꞌnớ pên chua, khỏi ꞌchí thả ꞌmứng chua săng ꞌmá chua tiên. Chua hoang à, chua săng ꞌmá ꞌpi ꞌnọng ơi. Chứ ꞌva đé quảng điện ꞌhới khá đảy ꞌnặn ꞌva ꞌnớ một ꞌva một ꞌchí cốc cổn. Ăn ꞌnị ꞌna Kiẻo kin ới lai dăm ꞌmá dăm ꞌnhính ơ. ꞌSịn ꞌtẹ đó ta ải sai ꞌnén. Hả ơi, ꞌnọng hên ải ꞌchí tham một môn côn cả. Pi báu đa, báu ꞌpo đảy, ꞌpóng ải hưng điêu đó chúa, sai chaư ꞌnhính ꞌna ꞌnọ. ꞌMen đó ta ải ơi, cốn tiếng đỉnh ngay. Ôi, ôi. Thế này à? Ôi, nó chứ đảy khay đó, khay ngắn quay khay đó. Phải phút ꞌnưng đâu. Ôi, ôi, ꞌnọng hên ải ꞌnọng ꞌchí tham, pi ải ꞌhí ꞌmứng. Tê đồ, ôi, ꞌnhính ơ, sai chaư ꞌnhính ꞌna ꞌnọ. Ôi, ꞌnhính à, ꞌnhính ơ, téng cứ cáo tản, tham pi la, ꞌmứng đen ơ, buôn ơ. Hăn ꞌva đó, ꞌnọng báu đảy tham cu đảy, khóa pi ꞌmá điêu đó, ải ơi. ꞌSịn ꞌtẹ đó ta ꞌpi ơi, phủ tiếng cún bắn ꞌpi ơi ꞌnọ. Cắm ꞌmá đôi thừng đạc đé đom điện. Ải Phương ơi, chiên xứng ꞌtẹ ải ꞌcọ chắng khắp phủ. Tổ tiên pay sáp thừng khăn, hả ꞌva pi bươn chén mết pay dí ꞌmá bươn tảu. Chớ ꞌnặn ꞌnọng chắng tảu, sam ꞌvan đảy ꞌmá ꞌhọt chắng đông ꞌnị đảy, sai chaư ꞌnhính ơ. ꞌSịn ꞌtẹ đó Kiẻo kin ꞌna cốn chăm ta làng anh ơi. Ôi, ôi, ải Phương ơi, ꞌnọng ꞌmá hên ải ꞌnọng ꞌchí tham, pi ải côn cả. Cón ơ, sai chaư ꞌnhính ꞌna ꞌnọ, ꞌcọ ải Phương pát săng ꞌnọ ꞌnị. Ôi, ôi, chăm xứng ꞌtẹ ꞌnọng báu đảy tốc pả. Pi ꞌnọng ꞌnớ chắc ꞌva pên sư táng song ꞌmứ đảy hên ải phát gửi. Táng bằng quảng đĩa đó ꞌnị ải Phương ơi, ꞌva phết một cả, môn ô đảy, dú ꞌtếng hua. ꞌTếng phua ꞌmía đó dệt môn sung, hê pi ải côn cả, xin au lả, ꞌnọi hả, hóm đi sứa si à, ải ơi. Xin đó là ơi, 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 ꞌnọ. Ơi, đảy hên ải phát ꞌmá đó, ꞌnọng ngắm ꞌva ꞌchí ꞌmứa dăm, khắm ꞌva ꞌnhắng ꞌhứ chaư dăm. Pi ơi, ꞌpươn sáu tám, tổ tiên ꞌtẹ phủ, ꞌcốn đi, xin đó ꞌtếng pi ꞌmắn bók pay khắp xế xế leo. Chớ ꞌnặn ꞌnọng ngắm nẳng, quảng tông ꞌnhính chắng báu đón đính ꞌmá dăm ꞌmứng ꞌnị Kiẻo kin ơi, khay chắng ꞌmá hên, ải ơi. ꞌSịn ꞌtẹ Kiẻo kin ꞌna sai ꞌnén ơi ꞌnị ꞌnọ. Ôi, ꞌnọng tham ải ꞌcọ ꞌnị pi ơi, ꞌcọ chaư đi, dón đông thông cảm. Cón ơ, pua một cả. Pi ꞌchu đảy, ê bươn ꞌmá điêu á, ải ơi, ꞌnọng ꞌtẹ pên báu ꞌpá dú đắc đảy, báu ꞌmá dăm đảy. Kháo đaư ꞌnọng chếp sảy, quảng tông ꞌnhớ hảư, báu da ꞌtẹ ꞌhứ ta sư ải ꞌmứng ꞌchí dệt đi ꞌkính hóm sia, báu đới đaư hai sư đê Kiẻo kin ơi, hua chaư ꞌnhính ơ. Kiẻo kin ꞌna cốn ꞌnưng lăng tốc pi ơi ꞌnọ. Hia ꞌva anh tê đảy đuổi. Chảu. Chảu chung pay é đảy đi dú. Máy mía ơi, mình nhà mát xị xị é đảy qua đảy. Hôm qua, bận chứ, bận ꞌmí ꞌhọt căn đấy, bận có riêng đấy, chứ bận. Sá van, té van mỏ ꞌhại ꞌmí phản té, é ꞌhại ꞌmí quái thả té sá van, hăng ꞌva ꞌếm thủng cản ꞌnị, ꞌsịn ꞌnị ꞌquá ꞌnọ. Phải mát ꞌnị là chảu chứ, chảu chứ phải mát rồi ạ. Chảu chứ. Đây là chăm phải à, đi, chăm phải à không ạ? Chăm phải à, ꞌmứ ở phải tát con chứ. Chứ đừng ăn phải, chảu khơi đâu. Anh nhá, là ai ấy phải đi đến. Phải đi. Đi thôi. Qua đây, Hana, con phải đây. Ăn há hụ phải đi. Qua đây. Ba quay phải đâu, bố tớ, ba phải bán thế, bố tớ thế, bố tớ. Các, phải các bạn có mười phải có xì này đâu. Mười xì phải có, nên vai xì này đâu. Chảu. Nên nó cái xì này đâu. À, khá là chảu. Phải dùng cái bó năm của mày đâu phải. Cái đó, phải. Nhang, phải tắt mắt rồi. Ai đấy? Phải không má mà? Coi đây. Phải thắp luôn, thắp tiếp rồi. Phải thắp tà luôn rồi. Té ꞌnị ꞌcọ ꞌnăng ꞌmá ꞌlẹo, ꞌmá bả ꞌmá ꞌhung ꞌcọ ꞌnăng ta ꞌnị. Đi ꞌnị. Sẻ, cái này em khai thả mà nên là bác tả 10 triệu thì 1 tỷ cái hàng con. Muốn thì nó ép nhá sao? Các bài thoại sẽ có cha không còn thân thế này. Hả? Các thoại sẽ có cha. Cái này thì 20 triệu, ít có 1 tỷ. Cái này, hạt tưởng này đi. Ờ, trăm triệu nó qua. Ê, ꞌmí kỉ ai má, má. Bác Hồ này, ta thì cuốn, thì cuốn chăn. Chỉ khăn là tháng ngày đó. Mà ai đi mà, tháng ngày đó. Ai má có điểm ta thì ta chăn nó có chết có hút chắc thì có đi ấy cũng hút qua. Thì đâu, bữa đấy cuốn chăn, cuốn thì. Mí nết, mí nỉ, chăn đó ha, ta hắc, ta chăn mà chưa vào nhá. Nhưng con, tê cờ, hắc, ta, cả há hiền, cả há mưn ta, hắc, đi chăn ta, đó. Thì là ví dụ như sao có rồi, chúng ta có riêng, ở thì nó, thì na, ý na, có chẳng là đúng là lắm, thì na, phải đầu tư rồi. Lắm, thì đó là chờ thế là biết phở khám vào, ví dụ, há bé đủ cả chẳng là muốn con cả nên cái phòng, đủ gắn này, thì là nó mới tạo có là đuôi, là đi ăn chậm thôi, thì nó đi. Đào má, ní con nào nó thì anh nó vẫn còn không chăn có đi. Hết thầu thì Ý, bé cái nó sẽ muốn nông mà một cái quăng. Ừ, nó xin phí tao rồi đấy. Đấy, ăn đi. Cũng có tiền thì nó. Ờ. Chăm rồi. Hay đi, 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 đi. Nó về thằng anh không có, ai cũng có, chỉ có một mình ba về À, ai nhận đây nữa? Ai nhận đây nữa? Vẫn thì nóng lắm à? Hả? miền Tây năm ba là năm hai không có Đúng rồi. Để cho nó. Về Tây nó thả ba về nó cũng Đúng rồi. Lấy lời mới Em mới cần học phải khám phải ơi ấy đâu ạ. Thì có mình cái để có ăn thì. Nó mà khắp giờ cho bọn nó mà yên tâm, cho nó thả từ. Tại ô nó khắp chứ thì bái là. Ai ai cũng biết. Nó quay cho cái bái, nó cũng không có biết. Nay wan thưng tàu đaư. Nó mà không biết thì chỉ có được khắp, ai cũng biết đâu. Cái đích khắp cậu, thằng mà, má khắp ai cậu, bên là hai đứa. Ủa, cái này phá phá đó. Khắp cái này nè. Sabai cậu vá điều như vậy. Có bác Hoa đấy em ơi, là hù măn bộ sứ, măn bộ sứ đẩy ép có. Cái này. Ba sa la. Ê, ba sa la. Ba sa la. Ai, quay mặt nó in tè. Ôi, nhưng à, với đường có hết tham hà, cứ ra đây với bé gái đu nai tham khảo cứ đâu nè. Ui, ui. Đi mừng có năm đang chủ bảo, tổ cha chủ đang cuống tầm, năm đi qua cha, cha ơi. Ôi, ôi, ai muốn chặt cái áo quang đã mắc khăn, tóm nhìn quan nong, bắp bé là, thiếc nong phủ, tiếng đinh ngay đây đó, kiểu, khi nó chôm cha, cha ơi. Răng phải đây, ba cô nhà ba sương, tiếng đây nữa ai ơi, sai. Ôi, ôi, cháu ba ná ninh ơi ăn đa cỏ.